Sehabis pelaksanaan pemilu tanggal 17 April lalu, Pemko Banjarmasin bersama seluruh elemen warga wan jajaran Forkopimda Banjarmasin kembali bersepakat menyuarakan kedamaian. Deklarasi damai nang telah diikrarkan secara bersama-sama ini merupakan wujud dari rasa syukur seluruh elemen warga Banjarmasin atas terlaksananya tahapan pemilu 2019. Sehabis pelaksanaan pemilu tanggal 17 April lalu, Pemko Banjarmasin bersama seluruh elemen warga wan jajaran Forkopimda Banjarmasin kembali bersepakat menyuarakan kedamaian. Deklarasi damai di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, malam Selasa 29 April 2019 ini dilakukan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah beserta seluruh peserta nang hadir dalam kegiatan tersebut. Sedangkan isi deklarasi itu di antaranya warga Banjarmasin siap menjaga stabilitas, kondusivitas, keamanan, persatuan, wan kesatuan di Banjarmasin demi pemilu damai wan bersepakat mendukung keputusan KPU sebagai hasil nang sah dari pemilu 2019 sebagai diatur dalam undang-undang. Kami warga Kota Banjarmasin. Kami warga Kota Banjarmasin. Siap menjaga stabilitas. Siap menjaga stabilitas. Kondusivitas. Kondusivitas. Keamanan. Keamanan. Persatuan dan kesatuan. Persatuan dan kesatuan. Di wilayah Kota Banjarmasin. Di wilayah Kota Banjarmasin. Dan kami sepakat. Dan kami sepakat. Mendukung. Mendukung. Keputusan KPU. Keputusan KPU. Sebagai hasil yang sah. Sebagai hasil yang sah. Dari pemilu 2019. Dari pemilu 2019. Yang diatur. Yang diatur. Dalam undang-undang. Dalam undang-undang. NKRI harga mati. NKRI harga mati. Banjarmasin Baiman. Banjarmasin Baiman. Banjarmasin barasih wan nyaman. Banjarmasin barasih wan nyaman. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, deklarasi damai nang telah diikrarkan secara bersama-sama ini merupakan wujud dari rasa syukur seluruh elemen warga Banjarmasin atas terlaksananya tahapan pemilu 2019. Menurut politisi PKS ini, bila kegiatan ini kada nang pertama kalinya dilaksanakan Pemko Banjarmasin. Karena sebelum pelaksanaan pemilu 2019 lalu, bubuhan pimpinan beserta seluruh jajaran Forkopimda jua telah melaksanakan deklarasi damai nang dimotori oleh KPU Banjarmasin. Kegiatan ini, ujar Ibnu Sina, merupakan bagian dari kesyukuran karena bisa berkumpulkan kembali seluruh elemen warga Banjarmasin untuk sama-sama mendeklarasikan deklarasi damai sehabis pemilu 2019. Kegiatan deklarasi damai ini, ujar Ibnu Sina, maknanya sangat penting untuk memastikan seluruh tahapan Pilpres wan Pileg berjalan sesuai dengan keinginan bersama. Bahkan di Banjarmasin, sabarataan urang menghargai proses pemilu dengan menyerahkan proses perhitungannya kepada PPK, kemudian akan dilanjutkan di tingkat KPU Banjarmasin. Dulu saya mengkampanyekan boleh beda capres, beda caleg, beda parpol, tapi jangan sampai bacakut papadaan. Jangan sampai kita saling gontok-gontokan. Nah, setelah pelaksanaan ini kemudian kita melaksanakan dengan lancar, baik, sukses. Ya, kita harapkan juga sama. Setelah itu udah kembali satu lagi. Ya, udah lupakan perbedaan-perbedaan itu. Nah, kita menatap sebuah masa depan yang lebih menjanjikan, terutama untuk Kota Banjarmasin. Tadi Pak Wakapolres wanti-wanti dulu pernah trauma soal peristiwa kelabu di Banjarmasin. Ibnu Sina menyatakan deklarasi damai ini selain wujud rasa terima kasih jua sebagai ajang bersilaturahmi, tanda kesyukuran bahwa proses pemilu berjalan dengan aman, sejuk, wan damai.